Mais est-ce qu'il y a un problème ? Hein ? Attends. Tu n'as rien. Non, la caméra est là où ça doit être. Il y a des gens qui sont en ligne déjà. Donne-moi, donne-moi un peu. Quand tu m'as fait mettre le... Bon, envoie ma caméra. Fais tourner, ouais. Voilà. Tu vas utiliser le micro là, là-bas. Le son là, essaye de ouvrir là-bas, tu vois si le son est bon. Ça donne. Oui, ça donne. Oui ? Oui, je veux monter. Je fais le live. Et comment ? Tu es en train de faire le live ? Oui. C'est bien ça. Oh, Dédé ! Dédé Maroua, very jaune. Garga Haman Adji. Dans le sac là, là-bas. Le père est à côté de la voiture. Mais le réseau. Ne me bouge pas comme ça, il faut toujours regarder quand même. Cette année-là, ça doit changer. On est fatigué avec Paul Biya là. On est avec Garga et Edouard Briand. Edouard Briand, il est le seul à Maroua. Il est seul à Maroua. On veut le changement. Les gagnants sur les boutons. Le président est venu avec sa femme. Oh, il est le seul, on veut le changement. Si la lumière est venue. On veut le changement, on est fatigué. Oui, je vais monter. Il faut arrêter pour moi, s'il vous plaît, je monte. On est fatigué, oh. Pas bon. Le son est bloqué. Le son n'est pas bon. On peut faire comment ? Connecte le micro là. Ça, c'est bon. Oui. Le son est bon. Est-ce que le son ? Ce n'est pas mon son qui doit sortir. Mais ça, c'est le son. Je ne sais pas. Non. Non, sors. Enlève un peu, s'il vous plaît. Peut-être qu'il y a déjà passé avec la croix, non ? Oui. Il y avait la croix. Peut-être c'est pour la lumière. On te dit que le son n'est pas bon. Comment ? Hein ? Tu sais que le son n'est pas bon. Et les gens écrivent ici, non ? Le son n'est pas bon, tu vois, non ? On saura alors que le son. Le son n'est pas bon. Mais dès que j'ai connecté l'autre là, c'est déjà bon. Attendons encore si les gens. Ok. C'est comment ? Regarde, les gens se plaignent maintenant que le son est trop fort. Va là-bas. Je vais descendre. Oui. Je te donne mon téléphone, tu m'arrêtes. Ah. C'est toi qui vas mettre le micro là. Je vais mettre le micro, ça va sonner. Il ne vient pas la sonner. Ah, attends un peu. On doit connecter le micro. Voilà. Allez, connectez-moi le micro. Allez, connectez-moi. Allez, connectez-moi le micro. Connectez-les, connectez-les. Faut connecter. Vas-y, vas-y, vas-y. Laissez-le travailler, non ? Passez, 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 passez. Les images. Petit, c'est comme si je dois mettre la. C'est dans mon sac. Moi, je regarde le PS toujours au bar et celui qui avait les casquettes derrière là, il enlève ça. Voilà, c'est mon sac là-bas avec le chauffeur. C'est dans mon sac. Non, ça va, c'est un message. Ah, ok. Ça, c'est chef. Il faut filmer toutes les cultures là. C'est un message que même le Nigeria va. La traduction du message, s'il vous plaît. Demande-lui. Haa mi wolwa, mi laari ɗum heeway bana ngam nyande ɓiɗo yeeso Allah bane lutta e. On en a déjà marre du mensonge. On kam on jaɓɓi ɗum, ɗum mi. On en a déjà marre du mensonge. Goɗɗo wari haa ɗo wi tata ɓe acca, ɓe sey ɓe acca julgo. On ngari on keewina. Traduit. D'accord. Je traduis en français. Le message avait dit quoi ? Min cafti pewe. Donc kañum on ɗum yiɗi wiigo haa ɗo ɗo. Ah, oui, connecte. Connecte. To. Connecte. C'est le direct. Ça passe en direct. C'est direct. Bon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, même derrière, écoutez-moi bien. Ce que je voudrais vous dire est très important pour vous, pour Maroua, pour l'Extrême-Nord et pour le Cameroun. Vous avez compris ? Alors, pas d'applaudissements, je n'en ai pas besoin. Bien. Alors, mi tammi jotta caka mooɗon, woɗɓe ɗon mbi'a Garga oo kam ɗume ni o ɗaɓɓiti, Allah hokki mo ɗume fuu, kadi boo o wi way o laatoto président. Fakat Allah dokkuɗo am ko ngiɗmi pat. Walaa ko mi walaa. Mi bee limce, mi bee hifinoore ma woonde, oo ɗo kam meeɗaay nde. Mi bee suudu, mi bee ɓikkon, mi bee ceede laaɓɗe tal. Ɗum ko ɓii Aadama ɗaɓɓititta fuu, Allah hokki yam, mi yetti yaa Jawmiraawo. E jotta kam, nde mi heɓi ɗum mbiimi ɗum fuu kam, kadi boo ɗume ngaɗanmi way mi waɗan politique? Mi waɗataa politique ngam am. Demande si on tourne les vidéos. Ngam to mi yiɗi yiitata mo ɓikkon derke'en ɗo 177 ngalaa kuugal. Il y a la luminosité qui est partie. To Allah jaɓi, Allah dokkuɗo am hakkiilo. Les gens demandent si on tourne la vidéo. Waɗanan no keɓe kuugal on ɓorɗo ɗo. Naa bana waran ɓe fewa on. Mi ɗum Maroua. Woɗɓe ɓe anndaa kam, kaaka njoro am Arɗo Kaso woni Maroua, waɗi konu woni. Juulirde ɓe mbiyata laamɗo, juulirde laamɗo ɗo, Arɗo Kaso diidi ɗo. Saare Kaygamma woni ɗo, ɗum saare kaaka njoro am Arɗo Kaso. Bureau sous-préfet woni haa ɗo ɗo, ɗon daada am tawi. Donc, mi Marouajo ɓuri 100%. Je crois que c'est le téléphone qu'on doit changer la position. Ko ɓen ngeɗa kuutanta fuu, onon boo, useni, laatoɗen yimɓe ni jeynitiiɓe. Regardez, l'image donne verte. C'est plutôt comme ça. Oui, je viens. To, alors, tu vois, vraiment, vous venez de faire une grosse bêtise. Ko Fulɓe mbiyata. La lumière va partir. C'est déconnecté. Ko malla jooni, meeɗaay ɓadaago laamu mara Cameroun sey jotta ɗo, sey hikka ɗo. Ngam her yimɓe min njeenayo ɗo, naa ngam mi ɓii Maroua njawotooɗo wi'yam, walaa ɓuranɗo am expérience caka maɓɓe. Haa mi manto seɗɗa. Haa mi manto. Haa yeeso ɗo école principale Maroua ɗon ɗon. Ummaago Kakataare warɗo, mi meeɗaay laataago deuxième. Ko ndañaami mi premier haa Maroua. Ngorgi amen woodɓe kam maaydaay. To, yaake mi waɗa sixième, Extrême-Nord ɗo pat min woni premier du centre de Maroua. Yaake mi waɗa CEP haa Marwa ɗo, Mokolo, Mora, ɗum Yaguwa ka, pat ɗon do, min wonno premier du centre de Marwa. Donc ɓe mbi risku nder iƴal tagete. Ɓe mbi bo mo Allah wuji furɗata. Min kam, Allah laɓɓinani yam, o wuji yam. Mi furɗata bo haa ila yawmati. Nde ni ɗum pat mi wi on ɗum, ko kaɓananmi haa mi heɓa ko ɓe kuuwata en ɗo, keɓten hakkilo men. Ɓooyma ɓe mbi, ɓaleeɓe mbi ngiɗi indépendance. Nasara en njooɗi haa lesdi Cameroun duuɓi 58. Ummaago indépendance waddu jonta duuɓi 58 kalkal. Ndaare Marwa ko heɓno yaake nasara en. Ndaare Marwa ko heɓi ummaago duuɓi 58 cakitiiɗi. École principale de Kakatare, 1936, ɗum zaman nasara en. Bureau de poste, 1936, ɗum zaman nasara en. Bureau du gouverneur, 1936, ɗum zaman nasara en. Maternité de Marwa, 1936, ɗum zaman nasara. Pont Vert, 1951, ɗum zaman nasara en. Pont Makabay, 1951, ɗum zaman nasara en. Aéroport Marwa Salak, ɗum 1951, ɗum zaman nasara en. Mbanginane en diga nden ko ɓe ngaɗani Marwa. Amma ngette Allah, Allah hokki Marwa beeteɗo Garga Haman Adji. Ummaago Kooseyel Bey ɗo haa bureau sous-préfet woni to. Yaake mi ministre, min waɗi laawol man, ngol takkitittaako bo ɗo ko duuɓi 50. Wala ministrejo Marwa meeɗi waɗango Marwa malla ɗum goudron, malla hooca ɓiɓɓe Marwa waɗa ɓe directeur, mi gooto. To on ngiɗi, mi ɓora haa wicco. Ɗume? Aji Abdullahi, o anndaaka no, min waati mo. Sali Ɗahiru, o anndaaka no, min waati mo. Kubra mo magistrat, origine maɓɓe kam Poli, amma ɓe ngarti haa ɗo, baaba maako vétérinaire no. Min waɗi mo contrôleur d'État, min hooci mo. To, wato to mi fuɗɗi limtugo ko ngaɗanmi, min oɗo Abdullahi Umaru Dalil, Suwaybu Nasru, wala mo mi wallaay Marwa en, biiɗo fuu fewi. To, ngam wala ko njingananmi, sina Marwa, Extrême-Nord be ɗuman, be Nord. Mbiimi on yo, ta ngaɗen ma mba'o meema jippo fera. Jonta ɗo, wato région ɗiɗi ɓurata margo limngal suɓooɓe: Extrême-Nord, 1 436 000 électeurs, le Centre, 1 450 000 électeurs. Hakkunde men be Centre, 6000 électeurs. Donc to enen ɗo, Garwa hawtani en, Ngawndere hawtani en, Bertuwa seɗɗa, Garafi en ɗume ɗume, ko ɗum camdi, mi paasi. Ko paamoton bo, waato jonta konu ɓe komi en duuɓi 33 ɗo timmaay. Mi nani Garafi en ɗon kawta, o hawtana o haa ɓe kooca candidat gooto. Kenya, ngam ɓe nanto anglophone ɗo ɗum Garafi en hawtani Garafiijo goɗɗo. Waato ɓe kooca ɗo, ɓe kooca, ɓe ɓila. Ɓe ndaara no ɓe ndarranmi. Be man fuu, to onon nordiste en, to on ngoodi hakkilo, to en fuu en kuuciti wuttudu wooru, wallahi mi paasan. Mi ɗon nana Biya, wato, wala mo anndi ɗon ɓe mbindi la force, l'expérience ɗon, kuuje am ɓe ngujji. To woodi cigotooɓe ɗereeji, en 2011, mi ɗon no windi ɗum haa kuuje propagande am. Min winduno bo l'homme de la situation. Jonta ɓe kooci, amma mi ɓesdi mi wi, kooce, amma je reste l'homme de la situation. Donc, Marwa en, useni accen ma semtugo. Accen ma ngute meeku. Diga saalinde mbiimi biiɗo on, en cafti pewe. Ɓe pewi en, ɓe ɗon jo'ini bana en, ɓe mbi'a en baali woyla. Woodi cakka candidat en ma gooto kam, nde mi ɗon be hifinoore, o meeɗaay ɓornaago toggoore ma sakko hifinoore. Jam o hooƴi foto be kifinowa ni je Boko Haram ɗo. O hooƴi, o waɗi haa foto bulletin maako. Mouton du Nord, to ɓe mbi to on ngi mo hifinoore ni ɗum Garga, kooce. Jakat bo o waɗi kifinowa. O timminaay. O anndi RDPC bulletin mum daneejum. O hooci kifinowa go o yowi dow bulletin RDPC. Ɗon bo to ɓe neli, to a yahi a laari daneewol ni kangol woni ngol Biya, yiɗɓe Biya bo, wato haa o ngoccita haa muuɗum. To goɗɗo nasti nguyka irada ni kam na o anndi o nafata. To, mo o hawtani ɗuma ɗo, kanyum bo wi takkanen ginnaaji. Wato en nanata français. Nyande o annonce candidature maako, o ɗaɓɓiti Mbororoojo. O wolwa, Mbororoojo bo wolwa be fulfulde haa mouton du Nord nana. To on ngiɗi laataago mouton du Nord man, ɗum onon. Ɗum ɓe ngaraay, ndillen ma, on tammi wartugo ko mbe'on ma. To on ngiɗi onon bo keɓon njeynitoɗon, ngam Allah jonta ɗo to luuti min haa candidat, wala gurtinan on boneeji mon. Mi ummi, mi waɗi Cameroun fuu hidde mi timmitinira Marwa. Ko ngiimi lesdi Ngawndere, yurmi. Mi laatinooɗo commissaire spécial l'Adamaoua yaake duuɓi am 20. Her koƴannoomi, mi ummo Ngawndere, mi yaha Tinyere leer 2, 140 kilomètres. Nyande mi waɗa leer 5 be reeta ngaɗmi 140 kilomètres. Haa lesdi Mokolo, haa Mogode, Rumsiki, Kapsiki, haa mi waɗa 55 kilomètres, balɗe ɗiɗi ngaɗmi. Kaaƴe ɗo cinnini ni ɗon njala min. Alors donc, na enen feere men. Mi nanɗo yaake ndottiire ɗo wara, mi nanɗo ɓe irti on pat ɗon collaaje. To, ɗum pat ngam onon woni les man. Onon bonnanta hoore mon. Sinaa non en ngoodi limgal deydey ardoɗen Cameroun. To en ngiɗi haa illal. Hakkunde nganyaandi njillindira be humakaare, njillindira be paataaku. Ɗum pat maajum ɗum jillootira, en ɗon njooɗi, en ngarti en njukuna'en. To on anndaa cukuna'en ɗo, yimɓe jogotoo cira pamji pucci, ɗon njokka ɓaawo puccu ɗo, ɓen woni jukuna'en. To, ndaa jango, ndaa on. Ɓe ngembitina, amma ɓe pat ɓe ngejjiti haa bulletin de vote maɓɓe, ɓe ngejjiti asama be koode. Innde am Aliyum. Buuba Gerdele wi, her ngorgu Aliyum gaabiiɗo bo tijjo laara. Ngam haa asama ɗon woodi koode tati. Ɗon ngaafi garraru. Ɗon ngaafi, ɗo ɗum kaafahi maako, o ɗon waalodi. To, min bo innde am Aliyum man. To, gaabiiɗo bo, mi wi'i on Allah dokkuɗo am hakkilo, mi yetti Allah, Allah jeynitiiɗo am. Wallahi ko luttani am min bo mi haɓani, mi walla noy jeynitirtoɗen. Mi nastataa mi waran ɗum ni, mi tufran ɗum ni, ka juutan. Mi wi on, nden ɗum politique kan na goɗɗo wi'ata mi hunake dow ni. A'a, datel min kam to mi wolwi fotan be hunayeere. Mi meeɗay fewgo, mi meeɗay wujjugo, ɗum wattaa bo haa ilaa yawmati. On ɗon nana, waato pêcheur de baleine, waato warannooɓe ɓooyma nanga wujjannooɓe suddo mukko. Min bo nde ngarmi, gilaŋeeji, na gilaŋeeji ma, ngabbuuji nanganmi. Nde ndillumi bo, wal mo anndi ɓe ndiiwaay yam gouvernement, min mi safti sakkini ɗum. Ngam moy pat be ko Allah hokki ɗum he hakkilo. Wo, mi jaɓataa pewe, mi jaɓataa nguyka, mi jaɓataa ɓe torra ɓiɓɓe Aadama dow pewe meere. To, alors to on kawti ɗum pat, haa mi wi'a on, Marwa, mi anndi ɓe ngujji mi, amma waato mbiimi on Allah ɗon wallanmi. To goɗɗo wi meemi yam fuu Allah waatanto yam. Élection caaliinga ɗo, woodi goɗɗo jiiɓinga, wi Garga kam taa heɓa 5%. O wi préfet'en haa wurde ton ɗuma, on ɗon dilla Salak, ton talake ɗugu gal jungo nano, her ɗon ɓe ndari. On man wi préfet'en taa Garga saalo 5%. To, Garga bo ɓenduɗo. O ɗon dangay haa o maaya bo nder dangay o maayata. Min wi, kanko kaɓanɗo o yerƴanmi haa ɗumani walaa tuggere nde o wangi. Jonta kam ko tuggere walaa, kanko kam o ɗon dangay. To, kanko wonni, ka saalinde. Jonta bo to woodi giɗɗo wonnugo fakat dillan dangay malla bo ɓe mbara ɗum. To, alors, jonta kam, mi tammi on ngi'i yam, mi yi'i on. Ɓe mbi ndaa puccu, ndaa yayre, jango bo juulde. To on ngiɗi, on cuɓi ngol ɗo ɗo. To on ngiɗaa, onon torroto, na min. Haa mi wi'a on yo, ko waɗatanmi torraago. Ko ndonmi, mi wi'i on kakinɗo am Arɗo Alkasum hooni Marwa. Babe ndonmi, ɗe marmi hectare 20 nder Marwa ɗo. Haa wuro Bikordi ɗo mi woodi. Haa wuro Loope mi woodi, Makabay Tulluka, dow maayo Tulluka. To on mbaɗi hectare 20, to mi wi'i mètre carré fuu booro soodanmi, woodi miliyar 2. Sakko ma bo mètre carré fuu a Marwa ɗum no famɗiri fuu booro 5. To, min kam na on ngi, mbidu kam dunaaki yam. Na bo mi wujju, keɓmi ɗum na mi roni, goɗɗum bo mi soodi. Na bo mi wujja mi sooɗa ba domru, Allah haɗi yam ɗum, Allah jo'ini yam ɗo mi lestataa. To, alors, donc, mi wari on ngi'i yam, mi yi'i on, jango to on cuɓaay, waato ɗum siiri nder kam woni dow Marwa. Sinaa to en siiraaɓe, ɗum Marwa, ɗum Kuseri, ɗum Garwa, ɗum sinaa to en siiraaɓe. To luuti min walaa mo cuɓoton. Commerçant'en ɗon caka men. Yaago Kuseri ɓooyma, leer 4. Jonta leer 13. Yaago Mora, ɗum 60 kilomètres haa deydey kanti Dija suuɗi, minin innde ɓooyma min mbiyanno. Kanti Klikoski ɗon haa to, ɗon no winndi Mora 60 kilomètres. 45 minutes yaake ɓe ngaɗi goudron. Jonta leer 2 haa njaha Mora. Goɗɗo kam ma wi'a yam 3. To, alors, irada ɗon njaha ɓaawo ɓaawo to on mbaata. Chalon-sur-Saône, Bourg-en-Bresse, et cetera. Mi laatiiɗo directeur comptable et financier la Sonel duuɓi 8. To on ngoodi yiite ƴummi diga Garwa wari haa ɗo, barka Niat be Garga. To min ɗon no njooɗi ton dow, ɗum ɓe mbi'ata délestage ɗo yaalataano on. Ngam ɓe njaari wuyɓe nguute men, ɓe anndaay ngoni ɓe ɗon nder babbuuje ɓe moɗi, ɓe anndaa. To, donc, to ɓe mbi gestion ressources humaines, mi laatiiɗo secrétaire général fonction publique. To ɓe mbi banque, mi laatiiɗo administrateur directeur général de la Banque de Boston. Mi jooɗiiɗo bo haa Amérique, haa mi waawta kuugal man. Nduuɓu haa Boston, lebbi 3 haa Londres, puɗɗumi wartugo fuɗɗa kuugal man. To ɗum perndam, Allah dokkuɗo am perndam. To wolwugo français, anglais, allemand, Allah dokkuɗo am. Ko bolle Cameroun, mi waawan wi'ugo goɗɗo useko, mi saani ma nder bolle 14 nder Cameroun. An a toyjo? Giziga. Zui merke. Zui. Zui ata. Ada. E an a toyjo? Même chose. Donc, moy algol feere? Moy algol feere? Mi wolwan. Toy Barbi? A Barbi? A leɗa? Laissez-moi. A leɗa? Ndulawe? To. Alors, to. Donc, 14 mi waawan wolwugo haala koyka kam. Ɗum mandaraare, ɗum matakamre, ɗum gizigaare, ɗum tupuriire, ɗum ani pat mi anndi. On paami sike? To, luttuka kam, ɓe ɗon mburwa haago ho'udu am ɗo, mi anndaa moy woni to ɓillatanmi. Sey o wi sey mi darna non, sey na non o petta mettenga. To, ɓikkon am, deerɗam'en, mi saani on, mi yetti on. Jonta kam, ɓe mbi tammunde wuurni geeto. Taata caka mon tammunde wara on. Maatinee ɓe mon, sankite ka. Ko waɗi pat jey meeɗen, naa jey Garga. Mi wi'i on paamanɗo faami, mo faamaay bo haa illal ɗum guute men. To, mi yetti on, Allah hokku en jam, Allah wallu goonga. Monsieur Mandon en direct, o yiɗi mbolwen en français bo pour tout le Cameroun. Ok. Bien. Mes chers amis, j'ai dit tout à l'heure que je parle fulfulde, c'est ma langue, mais je parle aussi le français, l'anglais, l'allemand. Alors, comme les deux langues officielles sont le français et l'anglais, je suis obligé de m'exprimer aussi en français et en anglais. Ce que je vous ai dit, vous n'avez jamais eu autant de chances que cette année pour prendre, ramener le pouvoir à Maroua. Maroua n'a jamais eu de président de la République. Et si ça passe, ça ne repassera pas de sitôt. J'ai appris qu'il y a des tribus qui sont en train de se coaliser. Et ces tribus-là ne vous sont pas favorables, je vous le dis. Alors, me voici au niveau de l'expérience. Aucun des candidats ne me dépasse dans la variété de l'expérience. J'ai fait la préfectorale, j'ai fait la sécurité nationale, j'ai fait la gestion administrative, ressources humaines, comptable et financière, je suis banquier, j'ai travaillé au ministère des Finances pendant quatre fois et je n'ai jamais été chef de service. Je commence toujours par le haut. Tout à fait. Et sans descendre. Tout à fait. Alors, je crois que c'est une chance pour Maroua. C'est une chance pour le Nord, parce que ce que j'ai vu, l'état de route dans l'Adamaoua, c'est l'état de route dans le Mayo-Tsanaga, vers la région de Kapsiki et de Rhumsiki et de Mogodé. J'ai mis deux jours pour parcourir 55 kilomètres. Il n'y a que le cas, l'État se fiche de vous. Je vous le dis et je le répète. Il y a des gens qui crient, le président Biya a fait ce qu'il peut. Mais Dieu a dit que l'homme doit avoir une limite pour son âge. Le président Biya a dit qu'il a fait un programme horizon 2035. En 2035, il aura 102 ans. Ça veut dire qu'il ne verra pas l'aboutissement de ce programme. Ça veut dire que c'est du bluff. Tout à fait. Il y a une limite. Je ne souhaite pas que nous ayons un deuil, mais la moyenne d'âge pour mourir au Cameroun n'atteint jamais 80 ans, mais lui, il a la chance, il est déjà à 86 ans. Ajoutez 7 ans, il aura 93 ans. 103 ans. Et vous aurez des problèmes si jamais il partait. Il vaut mieux que les choses se passent en douceur. Et je sais que dans son cœur, mis à part lui, il souhaiterait que ça soit moi. Tout à fait, ça. Parce qu'il m'a dit, je l'ai dit à haute voix. Tout à fait. Monsieur Garga, vous êtes très important pour le pays. Tout à fait. Ça, c'est la... Et vous avez suivi que bien que j'ai parti, bien que je sois opposé à sa candidature pour la deuxième fois, il ne m'a jamais manqué ni de respect, ni d'affection. Tout à fait. Et dernièrement, je me souviens, en Égypte, je l'avais battu. Et quand il me voit au palais, il a tourné ça en dérision, il dit : l'homme qui m'a battu au Caire. Tout à fait. Et pour moi, comme pour lui, la politique, c'est comme le football. Quand Barcelone joue avec le Paris Saint-Germain, même s'il y a un frère dans Paris Saint-Germain et un autre frère à Barcelone, chacun des deux frères cherchera à marquer le but contre le camp de son frère qui est de l'autre côté. Et moi, avec lui, nous sommes dans la même situation. Nous ne sommes pas en bagarre, mais je cherche à faire mieux parce qu'il est fatigué. Je ne vais pas parler comme Cavayé quand il disait ici à Maroua : Monsieur le Président, vous avez fait tout ça, vous ne vous fatiguez pas. Alors, moi, je ne suis pas courtisan et le premier à le savoir, le jour où le président m'a nommé ministre, je lui ai dit : je vais faire le travail de ministre, mais je ne ferai jamais le travail de griot. Et il a accepté, et pendant au moins 30 minutes, il philosophait sur les gens qui prennent les autres pour des idiots, pour faire le griotisme, des gens qui lèchent les bottes des autres. Alors donc, je vous dis, Maroua, le Nord, vous avez une chance et une chance qui ne va pas se répéter de sitôt. C'est maintenant ou jamais. Vous avez un président de la République qui vous parle. Et vous votez, je vous jure, je serai président de la République. Voilà, on le montre alors. Et si, par mégarde ou par idiotie, vous accordez vos voix à d'autres, y compris à Biya, eh bien, votre avenir sera encore davantage bouché. Tout à fait. Vous n'aurez ni emploi, ni respect. Parce que même maintenant, on vous méprise, on vous appelle les moutons du Nord. Vraiment. Et ça nous fait très mal. Alors, donc, à vous de savoir ce qu'il faut faire. Tout à fait. My dear brothers and sisters, I think most of you who have understood what I said in French or in Fulani have the impression on why I'm asking you. I want you to be responsible. I want you to know where you want to go. I want you to be happy and not to be miserable like you are now. You are going to with me. No one is going to not get job. You are going to get your job, and you are not going to lie in your bed, and if ever you have a bed. And I want you to believe in me. I'm going to work not only for Maroua, for Far North, for Grand Nord, but for all Cameroonians, and I am able to do it. All these nine candidates, no one has more experience than me. No one, I repeat it. Because what is the function of the government, of the state, is administration. I am the first administrateur civil principal de classe hors échelle of Northern Cameroon, starting Meiganga to Chad. I am the only one to have been succeed in a recruitment of administrateur civil principal hors échelle. Yeah. All those who were old and so were never been administrateur civil principal hors échelle. Yeah. And you have to be proud of it. Thank you. You have to be proud of it. And I say this is administration. National security. I work for as a commissioner of Adamawa region. I work in what you call now DGRE. So I am at ease at any level of responsibility concerning administration or what you call SDO, subdivisional officer. And I am able to do everything I am able to handle. Please hear me. Don't lose the only chance which is given to you is now. And if this is going to pass, you are going to get nothing later on. Yeah. Yaa juulo. Fela jula saban da bila. Bon, ayo. Ɓe mbi'i mangariba waɗi, sey mi daro. Amma bi'ɗo kam juulaay mangariba, e saa'i ɓe ɗuma fuu keenya. Ndaa mo, o juulaay. Too, alors, I am compelled to stop because some of you want to go and pray. I'm going to stop et je vous remercie pour répondre à l'appel des autres qui veulent aller à la prière, même s'il y en a qui n'ont jamais vu la mosquée, surtout que Cabral Libii dit qu'il va tuer tous les muezzins. Parce qu'ils font du bruit, dit-il. Voilà, mes chers amis, le rendez-vous est aux urnes. En réalité, vous votez pour Garga, c'est que vous votez pour vous-mêmes. Et vous ne votez pas pour Garga, c'est vous qui serez perdants. Dieu m'a tout donné. Depuis mes parents jusqu'aujourd'hui, depuis mon aïeul qui a conquis Maroua. Voilà, mes chers amis, bonne soirée, bonne chance. Merci. Patron won timmi. Bon, a hokkiti ɓen. Si vous avez des questions là. Excellence. Les journalistes. Vous descendez. Taa fooɗa. Am fota, mi fota, Excellence. Mi fota, Excellence. Nanngam booɗɗum, nanngam booɗɗum. Kayya, mi nannge, ɗum heɓi rapport. Accee yam, yinnaaɓe men. Bee ma fuu. Too. Si vous avez des questions. O woodi semmbe maako. Ngam mi lukkete to a ɓadake to mi wutan non wonaa mi ɗumante. Bon, je vous écoute. S'il vous plaît. On y va, on y va. Monsieur le Président, merci de répondre aux questions de la CRTV. Quel est le message de cœur que vous adressez aux populations de Maroua en cette clôture de la campagne électorale ? Le message consiste à les réveiller, à réveiller leur conscience, à réveiller leur être, à être conscients qu'ils sont aussi importants que les autres régions, mais ils sont négligés, abandonnés. Pour faire Maroua-Kousseri, il faut faire 13 heures alors qu'on mettait 4 heures. Pour l'Adamaoua, Ngaoundéré-Tignère, il fallait 2 heures. Maintenant, il faut 5 heures et demie. J'ai passé 2 jours entre Kapsiki, Mogodé et Mokolo parce qu'il n'y a plus de route, il n'y a que les cailloux. Le gouvernement a oublié le Nord. Je ne l'insulte pas, j'ai constaté. Ils ne font rien. Et ça, c'est un crime contre l'humanité et que Dieu punisse les responsables. De Maroua, vous vous adressez à tout l'ensemble des Camerounais. Quel message à l'électorat national en cette fin de campagne ? Alors, le premier message, d'abord, je m'adresse. S'il vous plaît. Je m'adresse d'abord à mes frères et sœurs de la zone du Nord-Ouest et du Sud-Ouest. Comme vous le savez, le président Biya avait estimé opportun de m'envoyer là-bas comme médiateur pour trouver les racines du mal et lui faire des propositions. J'ai fait la mission. Toutes les questions qu'ils ont soulevées ont été résolues sur mes cinq propositions. Il reste seulement la dernière réunion à tenir. Quand vous voyez un Atanga Nji ministre, ça vient de mon rapport. Quand vous voyez le ministre de l'Enseignement secondaire anglophone, ça vient de mon rapport. Quand vous voyez l'Office du bac maintenant bien tenu, ça vient de mon rapport. Et c'est pas tout. C'est pas la première fois que le président Biya me fait confiance. Quand il y avait le problème de conférence nationale souveraine, je suis à la base de la tripartite. Prenez mes prémémoires. Vous trouverez la lettre que j'avais écrite pour suggérer des solutions. Demandez à Laurent Esso, qui était alors directeur de cabinet civil. C'est à Laurent Esso qu'il a dit de m'appeler pour qu'on travaille. Et on a travaillé, et l'histoire de conférence nationale souveraine complètement portée disparue. Dernière question. Quel Cameroun promettez-vous aux Camerounais si vous êtes élu président de la République ? Bonne question. Un Cameroun où les Camerounais seront épanouis, où ils vivront heureux, où ils vivront prospères et ne pas avoir le sentiment d'être abandonnés, d'être discriminés. Voilà le Cameroun que je voudrais que les Camerounais aient et dont ils doivent jouir. Et je voudrais pour cela être à la place du président Biya sans lui en vouloir outre, mais qu'il me cède la place et il ne le regrettera jamais, c'est un parent. Tout à fait. Présent. Présent. Your Excellency, what did you tell this population gathered here this evening? A ɗon yaaɓa, mi walaa modi. Président de la République. What did you tell this population here gathered at this grandstand this evening? No, I want them to be awakened because they are somewhat sleeping. They are forgotten, completely forgotten from the Republic. You come from Yaoundé, working for CRTV. We went together to Mayo-Loué, Mayo-Oulo. We went to Mogodé. We went to Mokolo. We wanted to go to Kai-Kai. We couldn't. We are not able to go to Kousseri because the road is so bad. But you need to be an idiot to take this road. And I want to make them awaken and to see what is their level of development. They are in the development because United Nations says we are below of the index of poverty. That means somebody from Far North have no 500 francs a day to be fed with it and so on. So what message of peace do you have for Cameroonians when there's tension everywhere? I want this country to become a peaceful country, a lovely country, and where solidarity between citizens be a real reality. And I want Cameroon and Cameroonians to live not together in prison, but to live very, very happy, proud of them, proud to be Cameroonian, and seeing forward to develop their country and every day to develop once more, one step, step by step, up to the highest level. Very last brief question. What Cameroon are you going to build if you are made president tomorrow? Unfortunately, I am not going to change the borders. I am going to maintain them in the same country. And being a Cameroonian at my time will just give the sense of being. You remember Shakespeare, be or not to be. Now, they aren't. I want them to be Cameroonian and to be proud to be Cameroonian. Now, they are not happy at all. They are insulting, I know.